Kɛ ɣöö marginalization kɛn segregation kɛn dee kɔn piny kɛ jalabä kɛ. So puɔ̱nydɛ Kiir kɛn group de, if they are not very sensitive enough to handle this situation, mɛ tɛkä South Sudan bɛ wä jajadak. Okay. So kɛn te diaal te kɔn kɛ, te gak kɔn kɛ jalab and marginalization. Marginalization bi wä tok bi wä lɛr kɛ nɛy kɔkiɛn ci rɔɔdɛ bä lot. Cɛ ti mɛ cɛ la ni walɛ wä wut mi cual Nuɛɛr. Ki nyɛ Nuɛɛr ca jɛ ruac kɛ buɔ̱m. Ca jɛ ruac kɛ ko̱r. Puɔ̱t ɛ ciaŋ gɔy. Cip te kɛ Salva Kiir kɛn group de ni Jieng Council Elder. Ti kɛn plan, kɛn plan ɛmɔ. But kä cɔal i̱ miscalculation. Ce̱tkɛ mëë ci wut mi cɔal i̱ German mëë cɛ miscalculation cɛ lat. Ca tɛk nuŋa. Ca tɛk nuŋ Russia kɛ during the winter. That was a miscalculation. The same thing today, Salva Kiir kɛn Jieng Council Elder, they make the miscalculation about the tribe of Nuer. Kɛ ɣöö wä kɔn ki history ɛn ɣöö bi tekɛ May 16 tuukɛ kɔn. Kä Malual Aciaak tuukɛ kɔn, kä Nasir tuukɛ kɔn, kä Ayiër. Ŋäc kɔn kɛ mɛ ciötkiɛn kɛn i̱ dee tuɔk tɔ tëë nɛy te yɔt mac. Today ɣöö ban rɔɔdan marginalize lät i̱ cie man i̱ kɔn. Tin ca rɔ kɔak i̱ yio̱w. Okay. Ku ca kɛ kɔak, ca kɔak i̱ yio̱w ci kɛn ku tekɛ power easily. Ku ŋäc kɛn mi wa lat through election kiɛ through organization. Cikɛ mi tekɛ chance kɛ bi tekɛ voice. Bɛ thil kä kiɛ kɔn diaal thilɛ mal mi leny mal Gat Macar mi cɛ implemented the way it should be. Ɛn raan tëë gɛ rum kä gua̱th diaal tëë ca lat Gat Macar. So mi ca muɔ̱ny Gat Macar mɔk lɛ bɛ kɛn, ca muɔ̱ny Gat Macar in kɛ lɛ bɛ kɛn. The very few two men kä South Sudan. And I do believe ci nɛ cien kac dee ɛn ta̱a̱ kɛ patient, but cien kac dee nɛ pa̱a̱r kɔn i̱ wut mi cɔal Gat Macar kɛ patient. Amäni ji̱n dee tuaŋ bä. Amäni ji̱n puɔ̱ny ji̱n dee tuaŋ bä. Ci dee tekɛ patient ji̱n kulɛ gaak Gat Macar kɛ ɣöö ko̱r a tɛɛrkɛ. Patient mëë ca too much. So thil ram tekɛ patient a kɔn diɛɛl kɔn gaak ji̱n ɣöp diɛɛl. Yɛ Doctor Macar. Okay, patient mi ci nyan Doctor Macar. What do you think in wä tekɛ peace in dɔ̱diɛn ba nyɔk ni thilɛ peace? Puɔ̱ny dee wut mi cɔal i̱ Museven. Go̱o̱n ɛ bä Gat Macar bɛ jɛ näk ce̱tkɛ mɛ yɛ John Garang cɛ jɛ näk. Kɛ ɣöö jɛn ciɛ go̱o̱r tëë doctor in dɔ̱diɛn ba cɔl kɛ Africa. This is doctor mi tekɛ seniority more than him. Kɛ ɣöö thaban in Museven jɛn ɛ economist. Ram dee Junub Sudan kɛ leu kulu. Ɛ Museven. Kɛ ɣöö Museven jɛn ɛ economist, kɛ economist always a businessman. Kɛ businessman always, you never trust the businessman. Kɛ businessman kulu cɛ dɛ kɛ ŋu, cɛ dɛ kɛ ti la cuŋ kä car. Ɛ jɛn this guy ɛn tekɛ jɛ. Wut mi cɔal i̱ Yoweri Museveni. Kɛ ma mual diaal cɛ lɛ bɛ rɛc. Banɛ jɛ lɛ moc kɛ pursa. Bä la kap cuɔ̱ŋ nɔnɔ. So thank you. Ɛn ɛ gɔrɛ ma mual diaal. Ci la dee tɛth ɛlɔ̱ŋ gat kä kuäär mal ɛ puɔth yɛ. A jɛn mama mual diaal ni ca nɛn mi la ruac. A jɛn man waya. A jɛn ciek in a man dee nyɛ bo̱r. Mboya fast. A jɛn kɛrɛ kɛrɛ kɛ waya mɛnɛ diɛ mɛnɛ ma kadɛ ŋɛn ca ni ma kadɛ ca gɔrɛ waya mi diɛ. Ani ni mɛnɛ ma la cɛŋ ma kadɛ. A jɛn mual dial, jɛn mama mual dial nɛnɛ ca nɛnɛ. Mɛnɛ yɛn waya mi a jɛn muɔrun. Pala rɔ piny. Bia muɔrun. Bia riɛdɛ mi na ladɛ mi coma. Bia kɛ ladɛ kɛ kɔn. Bia jɛ liŋ pal ni rɔ piny. Pal ni ciaŋ na la bɔ nɛnɛ manda nɛnɛ muɔr mi dee cɔl dhɔl ni bia kɛ bia bi nuur bia rɔ pal piny bia liŋ. Ɛ jɔ dhɔl ni bia dee bia. Ŋän mama mual dial, you're highly welcome. Gua lɔŋ ci lɔcdä tɛth cä kɔn dial nɛr kɛ ciöt guan kɛ gat kɛ yiem buɔy. Ɛn mama mual dial. Nɛr ɛ gat kä dial ɔ pan gat kɛn Bentiu. Kä Lɔw Nuɛr kɛn dhɔr Ji̱keny. Nɛr ɛ gat kä dial kä America kɛn Canada. Kä Australia kɛn Asia kä Europe kɛn Africa kɛɛliw. Nɛr mal mɛ wëë dhɔr nuar kɛɛliw gua̱nh diaal dee kɔn thi̱n tɛl lɔcdɛ kɛ yɛ nhɔakä yɛ kɛ ciöt ran kä nhɔakä yɛ ciöt kɔn nhial in pal kɔn. Ɛn ci lɔcdɛ kɛ lɔ̱ŋ gat tuaŋ kɛ riet kuɔ lar ni ɣöö i̱ ca lar ɣöö kɛn kua̱r dee mi bo̱r i̱ dee kä go̱r dee na bɛ ruac kɛ duŋ kä ɣöö dee ko̱r dee kap cuɔ̱ŋ kiɛ dee mal dee la̱t. Ɛn thil pɛ kiɛɛr cɛ man dee jɛ mi bo̱r cɛ kɔn thiec. Man gaat Nuɛri Salva Kiir puɔ̱nydɛ kɛnɛ gaat diaal ɛ dee kɛ ciaŋä kɔn thiec ɛn ɣöö gaatkä. Ko̱mi ji̱n wi̱i̱ kä pan gak biɛ jiäk ta̱a̱ kɛ gaat.